Assalamu aleykum on, banndiraaɓe fulɓe tedduɓe heɗotooɓe. Mi salmini on, miñiraagel mooɗon, almudel mon Saydu Jallo. Eɗen njiɗi sifaade ɗo hono so tawii neɗɗo yiɗi waɗde alkule pulaar ɗe e nder masiŋ muuɗum mo gollirta o, mbela waawde winndude pulaar, holno foti waɗde haa waawa naatnude ɗeen ɗo alkule pulaar e nder masiŋ mo jogiɗaa o. So téléphone ma, ko e o ɗo naatata ngal ɗo natal biyetengal Play Store. Naataɗo Play Store ɗo, o addan ma ɗo foti winndeede ɗo, ñoƴƴa ɗoon. Mbinnda ɗoon ngol ɗo binndol gongol ɗo Multiling O Keyboard. So a winndi Multiling haa O Keyboard, no waɗi Multiling Keyboard kono a ƴeewtinto o ɗo, no waɗi espace seeɗa, no waɗi o Multiling O Keyboard. Ñoƴƴa to Multiling O Keyboard ɗo. O okku ma ɗee ɗo nate. Naatna ngal ɗo natal keedngal dow ngal to Multiling O Keyboard o woni ɗo, ɗibba ɗo. O okku ma installation. Ñoƴƴa to installation o woni ɗo. O okku ma accepté, ñoƴƴa to accepté ɗo. Woni o naatna natal ngal, natal ngal naati e nder téléphone ma o. Ngal ɗo natal Multiling O Keyboard. Njalta haa laaɓa. Ngara ga e nder téléphone ma o taabal ga, a tawan natal ngal ari gaayete. Natal ngal nani ɗo Multiling O Keyboard. Ñoƴƴa ɗoon. O okku ma ɗo to gootel ngel winndii ɗo on enable. Ñoƴƴa ɗoon. O okku ma ɗii ɗo cuuɗi tati. Ɗii ɗo cuuɗi tati, ñoƴƴa e ndu ɗo suudu ndu alaa haydara to Multiling O Keyboard o winndii ɗo. So a ñoƴƴi ɗo, ndu waɗa, njalta, ndu waɗa kayru no fattere wuleere no ɗee cuuɗi ni. Njalta njaha to numéro 2 o woni ɗo. Ɗo ne kadi a tawa ɗo Multiling O Keyboard ɗo haydara, nde ɗo fattere haydara alaa e mayre. Ñoƴƴa ɗo kayre kadi nde waɗa. So a ñoƴƴii nde tan, waɗa numéro 2 o woni ɗo, okku ma teste to les ɗo. Mema teste o. Yalti ɗo langage, e ɗo foti winndeede ɗo. Woni o langue mo kuutortoɗaa e nder téléphone ma o yalta ɗo. Ɗo ñoƴƴata feɗeendu. So a ñoƴƴi feɗeendu ma, a darni feɗeendu tan, a yiyat langage yalta ga, nawra noon ndiida haa yotto ɗo langage o woni ɗo, langage ɗi njalta. Ni. Ay langage yaltii ɗo dow to, ndiida feɗeendu ma ni haa yotto e langage itta. Langaaji ɗi njalti. Ɗo yaltinii ɗo jooni, yaltii ɗo on latin ABC. Ñoƴƴaat ABC ɗo. Ni woni langaaji ɗi njalti. Njippoɗaa les, maa yi fulfulde e français, ko ɗum heedi toon. Français nani, fulfulde nani. Ñoƴƴa fulfulde. Ni woni alkule pulaar ɗe naati e nder téléphone ma o, e machine ma o. Ƴehenani, ɗehenani, ɗehenani. Ñehenani, ñehenani. On njaaraama musidɓe tedduɓe, no ngonɗon e no ngonirɗon. Yo jam e weleede Allah won e meɗen, Fulɓe kala e kuuɓal. On njaaraama. Haa ala kulli haali.